Марха кхабаран суннаташший, гӀиллакхаш хӀун ду аьлча, марха сиха дастар. МаьркӀажан азан ма дина, маьркӀажан хан тӀе ма еънехьа. ХӀунда аьлча пайхамар, алайхиссалату вассалам: «لا يزال أمتي بخير», сан уммат даимана диканца хир ма ду, «ما عجلوا الفطر», марха дастарна сихо еш даим мел бу. Хурма, пайхамар, алайхиссалату вассалам, билгал яьккхинарг и ю, хурма яцахь, я тӀеда хурма, керла, я якъийна хурма, я и яцахьа, хин къурд бина марха даста аьлла. Сиха даста дезаш ду, сиха даьстича суннат ду, дӀатоьттар иза меле дац. Иштта Ӏуьйкъе яр. Пайхамар, алайхиссалату вассалам, иштта хьадисехь, шен уммат диканца долчара, беркатца долчара дӀадер ма дац, «ما أخروا السحور», и Ӏуьйкъе тӀаьхьа тоьттучу Ӏуьйкъе. И Ӏуьйкъе яр чӀогӀа суннат ду, дезий ду мархина. ТӀаккха готтур Ӏуьйрин азан деш долчу хан герга яхар, хӀунда аьлча, пайхамар, алайхиссалату вассалам, готтур цунна дукха везаш хилла волу Зайд бин Хьариса, и шиъ цхьаьний Ӏуьйкъе йина ламазана хьалагӀоттуш мел хан яра оцу юкъахь аьлча, 50 аят дешшал барам, аяташ кегий хуьлу, тӀаккха дегӀий хуьлу, доцу хуьлу, амма сиха доьшуш хуьлу, делахь цуьнан барам ма оццул къонахчо 50 аят дешшал барам бен иза юкъа ма ца беара аьлла. Цхьаболчара цаьршимма Ӏуьйкъе йина хан яра и аьлла. ТӀаккха готтур Ӏелим наха цу хьокъехь аьлларг ду, Ӏуьйра ламазан азан деш йолчу хан герга дӀаяьхьча, иза чӀогӀа мелехь ду аьлла. ТӀаккха сагӀина хӀума дукха ялар мархийн суннатех ду. Пайхамар, алайхиссалату вассалам, комаьрша стаг хилла, амма мархийн баттахь цул комаьрша стаг вацара аьлла. Къуръан дукха дешар, Дела дукха хьехор, уьш ша дерриге а мархийн суннаташ ду, хӀунда аьлча пайхамарна тӀе, алайхиссалату вассалам, Джабраил малик догӀий, мархийн баттахь Къуръан юха доьшуш хилла, цо хьалхара доккхуш, пайхамар тӀаьхьара доьшуш, алайхиссалату вассалам. Иштта и Къуръан дешар, доьшунга ладегӀар, кар-кара оьцуш дешар, мудараса, иштта Къуръан дешаран бутт бу хӀара, иза мархийн суннаташ ду. ГӀийбатах, буьхтанах, харцдерг дийцарах массо а заман чохь, массо а хенахь хьарам ду и хӀумаш, нахана тӀехь доцург доладала. Нахана тӀехь цӀе кхоьллина нах юьхьӀаьржа хӀитто гӀертар, гӀийбаташ дар, буьхтанаш дар, массо а заманахь нехан хьакъ ду иза. И стаг къинтӀера ца ваьлча, Дала гечдеш дац уьш. Делахь мархийн баттахь готтур чӀогӀа и шен мотт ларбар, иза меле суннате тӀех мархина эшам ца хилийта, цара марха дохо ца дахьа, амма бакъду, мархина мел эшор болуш бу Ӏамал шу уьш. Иштта и хӀуманаш лардар, уьш суннаташ ду, царна дуьхьал долуш долу хӀумаш дар, уьш макрух долуш, меле доцу хӀуманаш ду.